দেহনি, ইদ্রিচ্যা ফইল্যা ফাঁদর মইধ্যে হঁত্তে ফরিল দে। গা ধোয়াই দি, সুন্দর গরি ভাত টাত হাবাই, গাত মাঝে সেন্ট মারি, আরো হত ডইল্যা কিছু গরি। না কি, হত ডইল্যা কি গরে? মাঝে মাঝে তো হালুয়ার লই ফুঁয়ারে থাই। আব্বা! এই, মাথা এনে গরম অই যায়। অনে তিরিলে জন, আজিয়া যাইয়েরে অতর হাম সারি ফোন। না! লাক, আমার জিন্দা। ও বাপ রে! অ বদ্দা, অ বদ্দা রে, আয়। বেজার গইলাম আমার বন্ধুরে, গুসা গইলাম আমার বন্ধুরে, সারা রাইতান অ হালাইয়া তল্লাই ঘুমে ন ধরে। এই চা, মাইনষ্যে বউত ডইল্যা ফেম ফিরিতি গরে, আঁই মাত্র ফেম ফিরিতি গরির দে তল্লই। তুই শুধু এক্কান হতা হইত ফারিবি, তুই লই বিছানাত ন থাই দে ইয়ান। আর ইন বেগগিন কিন্তু তল্লই আঁর লই এক্কেবারে অন্তরঙ্গ সম্পর্ক। তুই গোসল গইত্যে যাইলে আঁইও গোসল গইত্যে যাই, তোর ফোঁয়ারে আঁইও গোসল গরি। ইন বেগগিন তুই মনত রাখিবি। তোরে যদি আঁই হোনো দিন বিয়া শাদি গরাই, তুই চাই আঁরে ভুলি যাবি গই, হারামজাদা, দিয়ানো দিম দে, লাডি লই দিয়া দিম দে। ধর, ধর, ধর। আর ন হাবি? গা ধুবি নি? গরম লাগের না? বুঝি। তোরে এক্কানা ফইরত লই যাইয়েরে গা ধোয়াই দিম বই। তুই হাইয়স তো? আঁই কিছু হাই আই গই। আইচ্ছা হেফির আব্বা, তুঁই আগত্তুন দিন দিন এত কিপটা ক্যা অইবা? বাজারত য দে, মাসকাবারি বাজারে সগল লাগে, ফান তুঁই আনিত ন ফারো না? তোঁয়ার তো হিসাব নাই। তুঁই তো সারাদিন টেলিভিশনে জি বাংলা চ দে। জি বাংলা ন চাইয়েরে খবর চাইও না। খবর চাইলে, তাইলে বুঝিত ফারিবা দেশর মইধ্যে কি চলে এহন, জিনিসপত্রর দাম কেন। আগে মুরগি আছিল দে হত, এহন মুরগির দাম ডবল। এহন ডিমর দাম ডজনে 200 টিঁয়া। ডিমর দাম 200 টিঁয়া অক না। হাইতে সমত তো গপ্প গপ্প ডিম আগে তোঁয়াত্তে, মাইয়ার চিন্তা ন গরো। আঁর মাইয়া উগ্গো দিন দিন ডঁর অর, স্কুলত যার, মাইয়াত্তে উগ্গো ডিম হাইতে মনে হয়। তোঁয়ার লাই বুলি আঁর মাইয়ারে ডিম ফুজিবো দিন দিত ন ফারি। কে তোঁয়ারে মানা গরি দিয়ে না? তুঁই তো ডিম আঁরে বেশ গরি গরি হাবাইবা দে, আঁত্তে বলে শরীলর বল হমি গিয়ে গই। এতল্লাই নে আঁরে ডিম বেশ গরি হাবাইবা দে। তুঁই মাইয়ারে ডিম হাবাইত ন ফারো? কেন গরি হাবাইতাম? হাইতে সমত তো আঁ গরি তুঁই আগে চাই থাকো। অ, তোর মাইয়াত্তে ডিম হাওন ফইত্তো ন, আঁর শরীর বাড়ি আগে আঁরে হাবা। বুড়া হালে হালি ডিম ডিম হাওনর হতা। আঁর মাইয়াত্তে হাইতে মনে হয়। আইচ্ছা উনো, এনে মাইয়া লেয়াফরা কেন গরের নি, এক্কানা হবর রাহো নি? কি? মাইয়ার লেয়াফরা কেন, শুধু আঁই হবর হইতাম? তুঁই লোকমানর ফিছে ফিছে ন দুঁরি, তুঁই এক্কানা দায়িত্ব ফালন গরো না। হালি মারে ফাইয়্যে, ইন্দি গেলেও মা, ইন্দি গেলেও মা। এনে তোঁয়ারাত্তে হইজ্যা ফজাত ছাড়া কিছু নাই, তোঁয়ারাত্তে চোখত আয়োজন বলতে কিছু নাই। অ মা, অ মা, তুই এন গরি গরম ক্যা অই যাস গই? প্রত্যেক কিছুর মইধ্যে তুই হালি গরম ক্যা অই যাস গই? নয় কিত্তাম? আঁই যেত্তে দেখি এত্তে দেখি তোঁয়ারা টোনাটুনি, উগ্গো উগ্গোর লগে টোনাটুনি শুরু গরো। আরে অ ঝি, তোর ভবিষ্যতর হতা আলাপ গরির দে। তোরে কেন গরি আঁরা ভালা গরি বড় গরিত ফারিয়ুম, তোরে কেন গরি আঁরা বিয়া শাদি দিয়ুম, এই ইন বেয়াক চিন্তা গরির দে। তুই মা ইস্কুলত যর দে নে? না, আঁই বিয়াত যাইয়ুম চিন্তা গরির দে। স্কুলর ড্রেস যেহন ফিন্দি, স্কুলত তো যাইয়ুম। ইস্কুলত যর দে যাবি, খাই খাই ন যাইস। দিনহাল বেশি হারাপ। এহন ওই ইদ্রিচ্যারে লইয়েরে যা। ওরা ইদ্রিচ্যা! আহা আব্বা, ইদ্রিস ভাইয়র দরহার কি? আঁই তো এনে যাইত ফাইজ্জুম। বেচারা না গোডা দিন হত হাম গরে, হত হষ্ট গরে, এহালা আঁই যাইত ফাইজ্জুম, ইবা বরং রেস্ট গরক। না না, এহন দিনহাল হারাপ। তোর বাবা কি হর উন, ভালা হতা, তুই ইদ্রিচ্যারে লই যা। এহন দিনহাল ভালা ন তো। তাছাড়া ইদ্রিচ্যা হইলদে তোর ভাই। ইদ্রিচ্যা তোর আপদ বিপদ বেগগিন ইদ্রিচ্যা চাইবো। ওরা ইদ্রিচ্যা! অ মো। এই, তুই এডে কিরর দে? অ মো, আর কিজ্জুম? এডে হতা হইর দে হালাইয়া লই। ছাড়, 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 ইক্কা আয়, ইক্কা আয়। এডে আইতাম? তোরে বলদ ফালির দে, হন হামর ফোয়া ন। বাজি, ডাক টাক ক্যা হারো? নামগান সুন্দর গরি ডাকিত ন ফারো? হইর দে, আঁই এনে যাই গই, আঁই যাই গই বাজি। এই, তুই এক্কানা স্কুলত যা তো। আঁই? অ। আঁই এতদিন বাদে বলে স্কুলত যাইতাম, আঁই ওয়ানত ফইত্তে যাইতাম? আহা, তোত্তে স্কুলত যাবি দে ফরনর লাই ন তো। আঁরে লই যাইবা দে। আয়, আঁর মাইয়ারে এক্কানা স্কুলত ফৌঁছাই দিবি, স্কুল ছুটি অইলে আবার আনি দিবি। আবার ইবা দুধর ফোয়া অইয়ে দে না? ইবা আজ ইজার হইর দে, ইবা যাইত ন ফারে? প্রতিদিন তো যার দে ন না? এই, আরে এই, মালিকর উদ্দি হতা ক্যা হস? তোরে যিয়ান অর্ডার দে, তুই অর্ডার ফালন গরস না, ফরা। এনে আবার এনে তুই বেশি হারাম। হতা এক্কান হইলে চাইরগান হস, ইয়ান হইলে উইয়ান হস। তুই এনে তো যা। আঁই চিন্তা গরির দে তোরে বাজি আঁই কি হইয়ুম। অ বাজি, তোঁয়ারা এত হইজ্যা হইজ্যা ন গইজ্জো, এত বাড়াবাড়ি ন গরো। আল্লাহ আঁরে দুইয়ান ঠ্যাং দিয়ে, দুইয়ান হাত দিয়ে, দুইয়ান চোখ দিয়ে, আঁই এগিন চাই চাই যাইয়ুম গই। এই, তুই কি চাই চাই যর? আসলে আঁই কি হইতাম? আঁর মহল্লার হার মানুষ, তুন গতুন আঁই হালুয়ারে, ইতারে গা ধোয়াই দিয়ুম, ফতম ফরা ইতারে গা ধোয়াই দিয়েরে আঁই চিন্তা গরির দে সেন্ট মাইজ্জুম, এন টাইমত মাঝে আঁরে ডাকের দে। এই, তোত্তে ইন গরা ফইত্তো ন, ইন ফরে গরিবি। আঁর মাইয়ারে ইস্কুলত্তুন আনি তারফরে গরুর হাম গরিবি দে। অদা, তইলে এক্কান হাম গরন। হ্যাঁ। হালুয়ার ডিউটিগান অনে লই ফেলন, ইবার ডিউটিগান আঁরে দন না, হালুয়ারে যেন যেন গরি, এন ইবারে গইজ্জুম। তুই হবি, আঁই ইতারে কি আঁতে আঁতে গালাগালি গরি দে না? এই, তইলে এক্কান হাম গরো। হালুয়ার ডিউটিগান তুঁই লই ফেলো, আর হালুয়ারে যিন যিন গরি, আঁই ইন ইন ইবারে গইজ্জুম। অদা, হালুয়ারে কেন কেন গইজ্জস এক্কানা বুঝাই হ না। আরে, হালুয়ারে কেন কেন গইজ্জি বলে। হালুয়ারে সুন্দর গরি আঁই ফইরত লামাইয়েরে, ডলি ডলি এন গরি গা ধোয়াই দি, সুন্দর গরি ভাত টাত হাবাই, গাত মাঝে সেন্ট মারি, আরো হত ডইল্যা কিছু গরি। না কি, হত ডইল্যা কি গরে? মাঝে মাঝে তো হালুয়ার লই ফুঁয়ারে থাই। আব্বা। এই, মাথা এনে গরম অই যাগই আঁর, বুইজ্জো না? তোঁয়ার ভাইনারে তুঁই আদর গরি গরি বেয়াদব বানাই ফেলাইয়ো। ও, এই গইজ্জো। অ বদ্দা, তুঁই আফাতত এ খাল্লোরে যেগিন গরো এগিন বাদ দি, তুঁই যদি আঁরে ইস্কুলত দিয়াইয়ো, তইলে ইয়ান বড় মেহেরবানি অইবো দে। যা, ইয়ান অইলে গর এক্কানা, আঁরে এক্কানা বাঁচা, আঁর মাইয়াফুয়ারে এক্কানা টেনশন মুক্ত গরি ইস্কুলত পৌঁছাই দিবি, ইস্কুল ছুটি অইলে আবার লইয়া আবি। আমি যা, যা বাইনি। বাজি, কেন গরিবা, আইল্লা উগ্গা ফাইয়ো তো, তোঁয়ারার যে মনে অয় এন গরো দেরি। যা, আঁর মাইয়ারে লইয়ারে এহন ইস্কুলত যা। যা। বদ্দা চলো, যাই চলো। আই, চল। এই! কি? আঁর মাইয়ার পিডর মইধ্যে আত কা দিলি? পিডে দুক ফাইলে নাকি? এই! ফুরা উডি গেলা? অক্কল সমে আঁর মাইয়াত্তুন দুই আত দূরে দূরে থাকিবি। যা, এহন যা। তো চলো, যাই। যা, ধর। এই যা, হ্যাঁ। আচ্ছা, গরম ন অইয়ো, সমস্যা নাই, তারা ভাই বইন তো। গরম কা অও? হতা বা বেশি হতা ন হইয়ো, ভাই বইন অইলে তো কি, ভাই বইন অইলে কি, উয়ারে এনে বেড়াই ধরি যাইবো না? তুঁই এনে অক্কল সমে মাইন্ড গরো। চলো তো, আইয়ো। দেহো নি, ইতারে তিন দিন ন দেকি। হইলাম দে আঁই খের হাইট্টুম দে, এডে অপেক্ষা গইজ্জুম। দুনোজনে আইলে উয়ার আতে হতা হইতে হইতে খেরগিন হাডিলে হাডা যায়। ইতে ফত্তি দিন আইয়ে, আজি টাইম বেটাইম গরি ফেলাই। অ বদ্দা, তুঁই আঁর আব্বার লই এইল্লা গরি বাড়াবাড়ি ন গইল্লে ফাইত্তা। আয়, তোর বাফে হতা হদে, আঁর না হতাবাত্তারা। আচ্ছা, ঠিক আছে। এহন আঁর মন দিল বেশি ফেরেশান অই গিয়ে। উগ্গা গান উনাই মনান ভালা গরি দও। গান যাতে তরি ন আইয়ে। গ না, গ না। গান গাইতে মনে অইলে মাথা ঠান্ডা, কি গান ফুনিবি? যেইবা ভালা লাগে। কি ফিরিতি শিখাই গেল বন্ধু আরে, ফিরিতির জালা গলার মালা বন্ধু হইল রে সংসারে। দেখন না? অ বদ্দা, তোঁয়ার গলার আবাজ ফুনিলে আঁর ফরানান ঠান্ডা অই যাগই। নাকি আঁর গলাবা হালি তোর ফরানত বাজাই দিবি? আঁই যদি ফাইত্তাম ইয়ান গইত্তাম। হারামজাদারে হইলাম দে, আঁই এডে থাইক্কুম। ইতে বিলি ইয়ানত নাই। ফত্তি দিন, ফত্তি দিন একই টাইমে আঁরা দুনোজনে খের হাডি। আর আজি ইতার আইবার হনো নাম গন্ধ নাই। হারামজাদা আজি টাইমরে একবারে বেটাইম গরি ফেলি। টাইমরে একবারে বেটাইম গরি ফেলি ইতে অইলে হডে যাগই আঁই ন বুঝিলাম। কিল্লাই আঁই এই এক্কত্তরে দোস্তি ফাতাইলাম। দুনোর আহালে, আঁরে একলা একলা ফেলাইয়ারে ইতে হডে গিয়ে গাজি। আঁই তোরে আরো উগ্গা গান ফুনাইতাম, বুইজ্জস না? আরো উগ্গা, আরো উগ্গা, উগ্গা রসর, রসর, বড় রসর। ওরে তোরে হইর দে তুই বেশি রইদত ন যাইস। তুই আন্ধার ঘরত আঁডি গেলে মাইনষে তোরে তোয়াই ন ফায়। ইয়া তো আঁই তোরে তোয়াই ন ফাই। আর আঁরে তোয়াই ন ফায় দে তো অইন্য সাবজেক্টে। আঁরে ইয়ে চঁরি এক্কান বাড়াই দিয়ে তো আবার। আবার কি চঁরি? আরে ঘন্টা ইবা ধরাই দিয়ে। ঘন্টা? ও। ইবা হডে গন্ডাল? গন্ডাল ন। গন্ডাল ন, ঘন্টা, মানে টং টং বাইজ্জুম ইয়ান হ। মানে ইবারে লই আঁর ইস্কুলত যা ফরিবো, আবার আ ফরিবো। মাস্টরি চঁরি না, এই ফিয়নি চঁরি? আরে না, ফিয়নি চঁরিও ন, লেবারি এরি, ফাহারাদার হিসাবে নিয়োগ। বাইক্য তো ন হইয়ো কি লেবারি, এইল্লা অইলে যম ফইজ্জো আঁই যাইয়ুম গই। আরে তুই গেলে আবার আঁর মুখখান কেঁ কেঁ গরিবো? তো তুই আঁর ভাই ন না, তুই হতে লাগিবো, তুই সর গরুর হতা হদ্দে তুই। তুই এক্কান হাম গরি ন ফারস? তেম্বু তারা হনিকারে লই বিয়া টিয়া গরিয়েরে যাগই ন ফারস, আঁত্তুন এদিন হষ্ট যাইবো। আঁরে ভূতে ফাই দে রে। কি? হ্যাঁ, ভূতে ফাই দে। যারে দিনত না দেহা ন যায় ইবারে রাতিয়া লই যাই দে, জামাই বানাই। আরে রাতিয়া বেগ্গিন হালা অলে। এই তুই হতা এইল্লা ন হইস, তোর লগে হতা এইল্লা ন আছিল তো। ইয়া হটা বাজি চাই ইয়ান হ তুই। এত তোর ঘড়ি আছে না? আরে বাইজ্জে তো, সাড়ে 9টা 15। সাড়ে 9টা 15 হদুন ওরা? 9:45, 9:45। ও, আর তুই খানি তো সমস্যা কি? তোর লগে দেহা গরি ন ফারি দেরি। দেহা গইত্তি। তোর খের ইন কা হাইট্টুম দে না দা। ও, হাডি ন ফারো, আঁই তো হালিয়া তোরে ন হাডি দি। আঁরার আব্বা হাডিবো হইয়ে তো। আঁরার আব্বা হইয়ে দে, খাল্লোর দায়িত্ব ইন বেক্কিন আঁরার আব্বা লইবো। তার মানে খের ইনও আঁরার আব্বা হাডিবো। ইতে জীবনত ন গরিবো। ন গরিবো। ন গরিবো। আচ্ছা, তইলে তুঁই তোঁয়ার গিন যগই নি? আঁর বদলে আঁই খের হাইট্টুম। আরে তুই তুতুনি বাঁশ অইয়ে দে না। ইবারে এক্কেনা ঝাড়ি ফেলা চনা চল, তুই আর আঁই যাইগই এক্কেনা। আঁই আজুর এক্কেনা আঁর মাথা ঘুরের। কি এক্কান হাম গর চাই, নইলে ভাই, তুই যাগই। ইবা ঘুষি মারি নাকর ফরি দডি উল্ডে ফেলাইয়ুম। ধরি। আরে না, ইবা ঘুষি মারো দে। তইলে আঁরে লই ইস্কুলত দি আইয়ো। টেম্পো, হাঁ। আর টিকটিক ফাইয়্যে ন বুঝস। টিকটিক ফাইয়্যে। তুই জানি? টিক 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 টিক। এ বেটা, হাত গরি দি। টিক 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 টিক। হাঁ। টিক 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 টিক। যা, তুই যা। দেহন নি, ইদ্রিস এই ফঅলির ফাঁদর মইধ্যে হঁত্তে ফরিল দি। হারামজাদা, ফঅলে যাবি গই, ফঅলে যাবি গই, হারামজাদা তুই। রানা। বস। কিত্তে মার ফকেটত টিঁয়া আছে না, হালি টিঁয়ার হতা মাইনষ্যে তো, ইতারে তো মারি আন, ইতারে তো মারি আন। আঁই হাই দে গই না ভাই, আঁরে কিল্লাই দায়িত্ব দঅ দে। টিঁয়া ফইসার হতা আঁই এহন আর ন হইর। তুই কিয়র হতা? আঁই হইবার আগে ইশারা বুঝি যে তে হনে জানন না? আঁই বুজ্জি। বস, বেয়াদফি মনে ন গইজ্জুন। আঁই অইলাম দে অনর শিষ্য। অনে যদি আঁর হান্দত হাত দিয়েরে হতা হন, অনর বন্ধুর মতো লাগিবো। আঁই ন চাই অনর লই বন্ধু বেয়াদফি গরিবার লাগি। আঁই তো এনে এতক্ষণ আলগাইত ন ফারি, আঁই কি তুই তো হনে বাচ্চি দিবাই। তোরে হইলাম দে ওই দিন, বেয়াদফি গরস। যেটা হতা বাইত্তে হস। বস, তঅ গুনি ইতে আঁরার লগর মানুষ ন না। এই, ভুল ইতে সব সময় গরে, ইতারে তাই বুলি মারা ফরিবো না। আঁর ফরান ফাখি ফতিদিন একই টাইমে, এই টাইমত দেখতাম। আজি নকা দেখির? বস, অনে হনঅ চিন্তা ন গরিবেন। নিশ্চয় ঘরত্তুন বাইরে রাস্তায় হয়তো একটু অসুবিধা, অসুবিধা অইয়্যে ফথে ঘাডে, ইতার লাই। অসুবিধা? আঁর ফরান ফাখির অসুবিধা? এইল্লা অসুবিধা ন, ঘরত্তুন আইবার সমত হয়তো এক্কা দেরি অইয়্যে, নইলে ইস্কুলত্তুন আইবার সমত এক্কা দেরি অইয়্যে, যে হনঅ এক্কান না এক্কান কিছু অইয়্যে, নইলে তো এই টাইমত চলি আইয়্যে, অনে হনঅ চিন্তা ন গরিবেন। বস, মনে গরন অনর ফরান ফাখির মিক্কা যে চাইবো, ইতারে শুয়োরি আঁই উগ্গা খুঁয়াই লই, মানি কি গইজ্জুম জানো না? বস, এই মার্বল খেলাইয়ুম। বস, শুয়োরি ইবা কিন্তু সাইজে ছোড অইত ফারে। ফইল্লা গাত বিষ বেশি। হাঁ। ঠিক। বস, অনে বউত ধৈয্য ধইজ্জন। এই জুনু, এদ্দিন আঁই বড় হষ্ট গরি, শুধু অনর মনর আশান ফুরন গরিবার লাই। অনে হনঅ চিন্তা ন গরিবেন। আজিয়া দেহামতন আঁরা দুনুজনে ফাহারা দিয়ুম, আর অনে এইল্লা অউলর মাথার মইধ্যে বুয়াইয়েরে কির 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 এ্যাশ গরিবেন দে। এনজয়, এনজয়। এনজয়। এনজয় গইজ্জুম দে। এক তুড়িতে এক্কান হতা মনত লাগে, বয়স বেডা বেশি অই গিয়ে, মাইয়াফুয়াইন মিক্কা চাইতে চাইতে আঁর বয়স যার গই তো। আজিয়া প্রায় 45 বছর অই গিয়ে গই। বস, হইতাম চাইদ্দি, যুদি মনে গরো, মানে, এনজয় গরনর ফর আধা ঘন্টা আঁরে দিতেন ভালা অইতো। আই নো, আই নো, ইতে ইতারগা আঁই হই দির। বস। আঁর ভালোবাসা, ওডা, ন আইবো হন জাত। আঁর ফরান ফাখি। বস। যার গই দে না? হ্যাঁ। আইসো না। বস। তাড়াতাড়ি আইয়ো, তোরা হালা, হালা দূরে এক্কা হমে গিয়ে। ও মা, মানে, মানে, কি রে? ইয়া! কি রে বাবা? হডে যদ্দে, হ্যাপি? তুই হডে যদ্দে, ইস্কুলত? না। হডে যদ্দে? স্কুলত তো যাই, স্কুলে তো যাই এই টাইমত প্রতিদিন। প্রতিদিন যাস। তবে আজ যাস। স্কুলে ন যাইবো? তারা কি আর মার্কেটিং করতে যাবি নাকি আজিয়া? না, না, আঁর বসে মনে গইজ্জে গার্মেন্টসে যাইবো আজিয়া। এই। আঁর ফুয়া, আঁরে কি বলে, গার্মেন্টসে যাইতাম। এন জুতা দি মারিয়েরে নাকি না ফান গরি ফেলাই। হাসান। কি? বেয়াদবি শুরু গরি দিছ ওডা, তোর জাইল্লার ফুয়া হতুর। আরে জাইল্লা ন, আঁর বাপ আছিল জাইল্লা। তুই বাপ ছিল না? হ। ইতে মা, ইতারে হন্ডেত্তুন বস অন না লাগেদ্দে। ইতে গলার মাঝে ফঅল কুত্তার নান চেইন এক্কান দিয়্যে। আরে মাথার মাঝে হানি ফাড়া এক্কান বাইন্দে। ওডা, ইন তিন বেগ্গিন খুলি লইয়েরে যুদি তুই বান্ধিতি, তোরে হনঅ ডইল্লা আঁই বস হিসাবে মানিত ফাইত্তাম। আচ্ছা। ইতে, হ্যাঁ? বাদ দঅ। এই, মূলত হইবার লাই আইস্যো দে কি? তোরে লইয়েরে আজিয়া এ চিটাং শহরত যেডে যেডে ফার্ক আছে, এডে এডে ঘুইজ্জুম। কি আছে? ঘুরনের পরে। ফাঁক ন, ফাঁক ন, পার্ক, পার্ক। পার্ক, হ্যাঁ, পার্ক। ও, মিস্টেক হই যায়। হালার ফুয়া ইতে আইজো গম গরি পার্ক হইত ন ফারে। তুই আঁই মনে গর যে তে যা হাতর তালুত, স্যার, আঁই দে হাতর তালুত লেখি আইস্যো না? এডে লেখি আনিবার ফর ভুল কেনে গরে, আঁই চিন্তা গরি। তারপরে ফার্কত যাইয়েরে, হ্যাঁ, ঘুইজ্জুম, হ্যাঁ, বাদাম বুট হাইয়ুম, হ্যাঁ, চনামুড়ি হাইয়ুম, হ্যাঁ, চটফটি হাইয়ুম, লুডুস হাইয়ুম। আর ফকেট মানি আইন্যোস নাকি? কিয়া? ফকেট ফুরাইন্নে টিঁয়া ফাল্লা, তুই যে ডায়লগ মারো। বস, এ অপমানি সহ্য ন অর, শুধু অর্ডার দন। দুনুয়ানরে গিলি হাই ফেলাইয়ুম দে। এই, তোরে আঁই অর্ডার দির। হালার ফুয়া, কুঁওর বাইজ্জে ফান বাইজ্জে কিন্তু। এ তুই হন রে? লাখ এতক্ষণ তুই আঁর হতা ন, তুই হন? আঁই ইদ্রিস। ইদ্রিস কি? তুই পারলা রাহাল ডাহাল। রাহাল নয় আঁই। আঁর মোশুন মিয়ার আইল্যা। গরু তরু চরাই দে রে, হাল্লো হাল্লো আনলে বর ভালা ফিরি। তুই আইল্যা, হিরা আনলো হতো দে। আঁই তো তোর ল হতা ন হই। তুই? তোর ল হতা হঅন না, আঁত্তে ঘিন লাগের। তোরে আঁত্তে কেন জানি হন ডাকাত্দি ফছন্দ নঅর। তোর এইল্লা আলুর বস্তার নান গোর, হন হামর নোয়া। ইয়ে নাই ভালা জানি। ইতে বউত ঠিক আছে, ইতার শরিল টরিল হ্যান্ডসাম আছে, ছিমছাম আছে, ইতার বডিল্লা আঁর বডিল্লা একদম মেচিং। বস। এই, এই, তুই যাগই। হলা। সিগারেট খাতি, সিগারেট খাতি। আঁই তো যাইয়ুম বা, আঁর বাড়ি ন যাইয়ুম। বস, অনে অর্ডার দন, আঁর গার রক্ত কিলবিল গরের দে। ইতারে ঘুষি মারি দাঁত বেয়াগ্গুন ফেলাই দিবা। না, না, না ভাই, আঁত্তে এনে দাঁতর মারি ফুলি গিয়ে, দাঁত ব্যথা অইয়ে, দাঁত টাত বেরাই ন মারিস। ন মারিস। এই, তুই আইল্যা অইয়েরে হ্যাপিনির আত কিল্লাই ধইজ্জুস দে? কি? হ্যাপিনির আত কিল্লাই ধইজ্জুস? অরা, হতা হইতা হতা ন ফার দে না? আঁই এতদিন আইল্যা থাইলে এহন আঁর প্রমোশন অইয়ে, আঁর র‍্যাঙ্ক বাড়িয়ে, র‍্যাঙ্ক বাড়ি গিয়ে। র‍্যাঙ্ক বাড়িয়ে। কি র‍্যাঙ্ক, র‍্যাঙ্ক কত বাইজ্জে দে? তুঁই আঁর প্রেমিকা নয় না? হ্যাঁ? হ্যাঁ। বস। গম নাকি? এই! এক কাম গরন বস, ইতারে আঁরা লই যাই, অনে ইতিরে লই যন। আজিয়া যাইয়েরে অনতর হাম সারি ফেলন। না! লাক। রাইক্কুম দে। ও বাপ রে! অ বদ্দা, অ বদ্দা রে, আয় না। ও, ইতার মাঝে তো ইতে উড়িল। মাইজুরে লাগি।আমার বন্ধু আবি হনে গো, একলা ঘরে রইতে পারি না সখী গো, একলা ঘরে রইতে পারি না। কিরে ইদ্রিস, হ্যাঁ? তুই আঁর সোফার উদ্দি বই, টেবিলর উদ্দি ফা দি এরে লম্বা গরি। তোর তো সাহস তো হম ন দে। আরে ফা দিতে সাহস লাগে নাকি? অ মামু, এক্কি আঁই হাল্লো মারামারি গরিয়েরে, এটা এই, হালা মাতে না বেটা। হ্যাঁ? বাঙাইল্যার ফুয়া বাঙাইল্যা। এই, মানুষ টেবিলর উদ্দি চা খায়, অমুক গরে, আর তুই যাইয়েনে উদ্দি ফা তুলি দিয়ে দে বা। তোরে আঁই মারিয়েনে আড্ডি ভাঙি ফেলাইয়ুম। অ মামু, তুঁই তো বাদি শুয়োরত্তুন বারা হারাফ, এঁ? তুঁই আঁর গাত উইল্লা আত তোল দে। কেন, আঁই শুয়োরত্তুন হারাফ মানে? উগ্গো শুয়োর তো আঁর গাত আত তুলিবাল্লাই ন চাইতো। ভাইগ্য ভালা আঁই তোঁয়ারো চঅরি গরি। আঁই যদি তোঁয়ারো চঅরি ন গইত্তাম, হ্যাঁ। আঁই তিনটে ভাঙি, এনে হসুর বউ ভাঙিয়ে আবার মরত গরি ভাঙিয়ে গলা ঝুলাই দিতাম, নাকর বাঁশি এনে টানি ছিঁড়ি ফেলাইতাম, ক্লিয়ার। আঁরে আবার এইল্লা থ্রেট দিদ্দে তুই? ও। তোর এত বড় সাহস? আজিও সাহস তো কি দেখ্য? এই যা, তোরে এতক্ষণ আঁই ন মারি দে খালি তোর মামিল্লাই বুলিয়েনে। নইলে আঁই যা মারতে, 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 মারতে তোর হাড্ডি উড্ডি ভাঙি আঁই। আঁইও তোঁয়ারে এতক্ষণ ন লাইত্তে দে সুদে হ্যাপিল্লাই বুলি। আর নইলে আঁই তো তোঁয়ার অস্তিত্ব উদ্দা ন রাখিতাম। গোলামর বাচ্চা। এই, পিছনে কি সাথে? আঁরে হইয়্য দে গোলামর বাচ্চা? তোরে হই দে। আঁর বাবার নাম গোলাম নাকি? তুই গোলাম, তুই হারাম। তুই শুয়োরর বাচ্চা, শুয়োর। এই, এটা পিছনে কি? দাঁত ওই দে আবার একটা। দাঁত দিলে। হল্লা, আর হল্লা একদম ক্লিয়ার। আঁর হল্লা? তোঁয়ার। তুই আঁর হল্লা হাডিবি দে? তোরে কিনতে হাত কিন্তু হাত তো আছে মামু। এনে ছেদর বেদর হাম গরিবা, গাত হাত তুলিবা, এনে ফাটাস ফাটাস দুয়া মারিয়েরে 4 দিন ন ভাঙতা আইবা। না, ইতে নাই না, ইতে না। আঁরে কিছু গরিত ন ফারিবা তুঁই। আঁই এহন লাড়ি আইলাম বই। তোরে আঁর মনে অদ্দে, তোরে দড়ি বান্দিয়েরে, আঁর ট্রাক আছে যে? ট্রাক নঅ, ট্রাক নঅ। আঁর হাল্লো আছে যিবারে আঁই রাত দিন চরাই। হ্যাঁ। গা ধোয়াই দি। হ্যাঁ। তোঁয়ার এড়ে ঠেংঅর মাঝে রশি বাঁধি, ইতার গলাত বাঁধি দিলে, আরা দুইন্যা আগাগুরা তোঁয়ারে ছেঁচাই লইয়েরে আই যাইবো। তারপর বুঝিত ফারিবা আঁই কি দিবি। তুই তো ভারি বড় ডেঞ্জারাস না? ডেঞ্জারাসর কি দেখ্য তোর তো আঁই হানি ফেলাই দে না। হানি না, হানি আমরা গরব গরব। গরব ন, জাগরব ফেলাই দে। তুই খালি এখন সব আঁরা খাই যাবো না। ডাইরেক্ট খাই ফেলাইয়ুম দে, ডাইরেক্ট খাই ফেলাইয়ুম দে। আঁল্লো বিয়াদবি গরিবার লাই মোটে চেষ্টা ন গরিবা, আঁই বিয়াদবি বেশি সহ্য গরি ন ফারি। তুঁই যদি ফার, মামু, আঁর ঠ্যাং টিবি দ, ঠ্যাং খাবার দে, হাম গরি দ তো। অডা ইদ্রিস, মাথা গরম গরি। আচ্ছা, অবাজি, অবাজি, তুই আঁল্লো কম্পিটিশন মধ্যে, তুই এন্ডে আর এটা সরি গর, দাসতর ফুয়া। তুই আঁর মাইয়া, আঁর মাইয়ারে তুই আনন নঅন এহন মানুষ ন ফাইয়ুম বুলিয়েরে তোরে রাইক্কি দে। আঁর গরুর আইল্যা দরহার অইলে আর উগ্গো ঠিক গইত্তাম। কিন্তু আঁত্তে আঁর মাইয়ারে ইস্কুলত নিয়ন আনা অল্লাই বুলি উগ্গা বিশ্বস্ত মানুষ লাগে, এইল্লাই তোরে রাখি দে। নইলে তোরে আঁই। এই, ছুরি দেইক্কস না? কিন্তু মারিয়েরে, আঁই মারিয়েরে গলা তলা ক্লিয়ার, এই, ছিঁড়ি ফেলাই। তুই ইতা কিসে, তুই কসম লাগে। বিয়াদব দে, বিয়াদব দে। আঁর মামুরে, আঁর মামুরে লেহাফরা শিখিত ন ফারো তো। এই যে, বাইল্যার ফুয়া, আঁর ঘরত আনিয়েরে মনে গইল্লাম না, আঁই একটা স্ট্যান্ডার্ড বানাই। না, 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 ইতে অইতো ন। ইতেরে আজিয়াত্তুন আঁর এই ঘরর মধ্যে ঢুইকতে ন দিবে। আঁর গরুর গোতালির মধ্যে ইতেরে থাই দিবে, আজিয়াত্তুন। ইতে হারাফ নঅ, তুঁই হারাফ দে। এই চ, তোঁয়ার মাইয়া বড় অইয়ে দে, তোঁয়ার এক্কান মান সম্মান থাকা, ইতে আছে বুলি এ বাড়িগান হত সুন্দর গুছাগাছা রাখে, তোঁয়ার মাইয়ারে স্কুলত নেয় আনে। ও, গুছাগাছা রাখে দে, টেবিলর উদ্দি ফা দিয়েরে। টেবিলত ফা দিলে কেন অইয়ে দে? টেবিল ইয়ান আত ঠ্যাঙত্তুন বারা বেশি দাম অইয়ে নাকি? হ্যাঁ। আঁই তো মনে গইল্লে টেবিল ইয়ান লইয়েরে এনে মুখ বারে মারি দিতাম। দেখো না, দেখো না, দেখো না, কি? তো তুই জেললে, তলে লে বাবা। আঁইও কিন্তু এর এক্কেবারে মারি দিয়ুম দাঁড়া। এই, আর বানে কথা হাত মতো। তুই যা। খবর আছে, খবর আছে। খবরদার। ও, তোরা তাইলে আঁত্তুন কি? অত্তর ন। এডে থাইকতাম ন। হ্যাঁ? এই ঘরত থাইকতাম ন, আঁই যাইয়ুম গই। য গই? হ্যাঁ? য গই না। তুঁই এক্কেবারে জাহান্নামত য গই। যদি থাকো, এই, আঁই হালি এগ্গুয়া মারি দিলে, এনভাবে মারি দে, আঁর মধ্যে নাকত মুখত রক্ত বমি আইয়ে ফান ফান লাগে। তোঁয়ারে মাইজ্জুম, পিছত দিয়া তো সামনেদি দুনো ডাহাদি বমি গরিবা তুঁই। অগানি রাখ। এই, এই। আঁরে মারিবি যে? তুই উনো দে। তুই হতা হম হ। তোর তো যদি থাইকতে মনে অয়, তুই বাইরে যাবি। ইদ্রিস এই যে হান, এই যুগর ফোয়া। ইতার লগে যদি বেয়াদবি করো, তোঁয়ার মান সম্মান যাইবো দে, হমিবো দে। এই, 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 আল্লাহ, আল্লাহ! তুই, এই, খবরদার। এই, তুই আর বাড়ি ন মারিবি। এই, ছাড়ো। হ্যাঁ? এই। এই, যা। ঠিক আছে, যাইয়ুম বই। আঁই বুঝি তো দি, তুঁই আঁরে দুই চোখে সহ্য গরি ন পারো। আচ্ছা, বলে, তুই এনে বড় বেয়াদব, হমো, বড় বেয়াদব। এই, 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 এই! আচ্ছা, উননি। আবার যদি আঁর গাত হাত বাজো, হ্যাঁ, আঁর কিল এর বাইরে ফেলে, মাথা সোজা। আর তুই আঁর হাত বাই হলো। হ্যাঁ। এই, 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 আর মাইল্লে না, নাক ফাড়ি ফেলাই। আবার না, তুই হরদম দে। এই, তোর মামুরে বাইর গরি দে, তুই ন পারিবি। এই। এই কি? আঁরে বাইর গরি দিবো? তোঁয়ারে বাইর গরি দিয়ুম। হ্যাঁ, আরে। তুই, তোর হাত। এরহম বেয়াদব, এরহম নাহাম্বা, এরহম জালিম, এরহম গাইয়া হুয়ার আঁর ঘরত আশ্রয় দিবার দরহার নাই। আঁর মাইয়ারে হইতে দিন, আঁই লই যাইয়ুম স্কুলত। এই স্কুলত্তো হইলা তো তুই, অত মনে অয় তোরে। না, তুই আঁর জামাই বুলি আঁই তোর গাত আত ন তুলি দে। থক, ঠিক আছে, তুই যদি আঁরে, আজ তোর লাভ বানি গিয়ে গই, আর তোর সংসার গইত্তাম ন। আঁই যাই গই, তুইও যা গই, তুইও যা গই। হ্যাঁ? আঁর মাইয়ারে লইয়ারে আঁই সুখে শান্তিতে থাইকতাম। আঁর মাইয়া স্কুলত্তো আইলে যাইয়ুম, স্কুলত্তো না আঁই আইয়ুম। আম্মা! ও বারে, যে ব্যথা গাতা। ভাই। আঁডি যুদ্ধা ন ফারিদ্দে, আঁডি যুদ্ধা ন ফারিদ্দে, আঁরে এক্কা ধর না ভাই। যে মাইরগো দিল, উস্তাদরে যে ঘুষিউয়া দিল, ইবা যদি তোর গাত ফইত্তো কেন গইত্তি? ইবা আঁই আলগাইয়েনে বেশি বেডা হামার যুদ্ধ আনত নি। বেডা, তুই তো সব সময় তো সদর বদর হতা। আলগাইয়ার ঘুষি বেশি তারে নাকি? না, আঁর উস্তাদর গাত হকে দি। এই। মাইয়ি। কি ফাইয়্যি? যে আশায় বাইর অই, আশা সাকসেস অইয়ে। সাকসেস অইয়ে মানে? ন বুঝিলাম। সুন্দরী, তুই হডে যদ্দে? দরিও। সুন্দরী হডে যদ্দে, দরিও মানে? ন বুঝিলাম। কিয়া, না তুই ইন্দি ফাতর ফাতর হাঁডি যদ্দে। আঁরা বউত দিন ধরি তোরে চোগে চোগে রাইক্কি দি। তুই যর গই হডে ইয়া? আঁরে চোখে চোখে রাখিবি মানে? ন বুঝিলাম। হ্যাঁ, বুঝিবি, বুঝিবি। তোরে তো আঁত্তুন দরহার আছে। ও আরে, বেশাবেশি দরহার। তুই আঁরে এক্কানা সময় দিবি দি। বেশাবেশি দরহার। হে বেডা, তোত্তে দরহার আছে মানে? দরহার তাইলে দুই জনত্তুন তাইবু। তুই একলা গরিবি নি বেডা? আঁই চোখ গরিবি তো। কি ওরে, কি গরিবি দি? তুই যিন গরিবি বুলি হঅর আঁই ইন গইত্তাম ন, কিন্তু আঁই যিন গইজ্জুম বুলি হইর ইন তুই গইত্তি নি? কিয়া, তোঁয়ারে আঁত্তুন এক্কানা দরহার আছে, বুঝিলি না? আঁর দরহার এক্কানা সাড়া দিলে আঁই তোঁয়ার লা কিছু... হ্যাঁ? কিছু মানে? কি দেখালি? আঁই ন বুঝিলাম। বুঝাই হ। কিছু মানে ন বুঝর না? না, আঁই ন বুঝি। তুই এক জাগাত যাইবা, তারপরে আঁরা দুনোজন যাইয়ুম। হ্যাঁ। আর এক্কানা। হ্যাঁ। হ্যাঁ। এক্কানা। এই দরহার না। আঁই যে দরহার, কিন্তু তুই ন বুঝস ওডা। কি দরহার আবার? তোরে আঁত্তুন বেশাবেশি দরহার আছে। এই, কি দরহার? ইয়ান তোরে কিল্লা হইতাম, আর তোরে কিল্লা হইতাম? তুই যে রে রে নাক ঢুকাই দস। উন, রানাইয়্যা, বলা শক্তি কিন্তু, তুই এক্কানা মোটা বুলি আঁরা কিন্তু ন গনস। উন, ইবারে কি দরহার? ইয়ান ইবারে হইর দে। উনো, তোঁয়ারে আঁই কি দরহার? ইন ফুসে কাশে না হইর। উনো, বেগ্গুনের সামনে বেক কিছু হতা হন ন যা। কারণ তুঁই যেই জাগাত থারাইয়ো, ওই জাগাত দেওয়াল আছে, দেওয়ালেরও কিন্তু হান আছে। জুনু। আঁই জুনু মানে? জুনু, জুনু। জুনু মানে? জুনু, ইবারে জনরোগ গরি দিয়ুম দে, চাই উস্তাদরে হইয়ারে। তুই বেশি বাড়ি যর গই কিন্তু। তোল্লা উস্তাদ আঁরারে কি হইয়ে? তুই মনে গর দে আঁর লই ইবাল্লা ইটিস ফিটিস আছে। তুই মনে গর দে ইবা আঁর ডাইক্কা হালতো বোইন। তুই মনে গর দে আঁর ডাইক্কা। আচ্ছা, বেক হতা তোরে হন ন যাইবো। ইয়া, উনো, তোঁয়ার লই যে দরহার আছে, তোঁয়ার লই একান্তভাবে হতা হইতাম চাইর। বেয়াগ্গুনর সামনে বেক হতা হন ন যা। দরহার নাই একান্তভাবে, যা হবি খোলামেলা জাগাত হ। উনো। এই বেডা, তুই আবার মাইয়াফুয়া ইবার গাউ জুজর, এই মাইয়াফুয়া। হ্যাঁ। আঁই তোরে কি হইয়ুম? কি? তুই এহন আঁরার লই যাবি। আঁরা দুনোজনে এক্কান রোমান্স গইজ্জুম, আঁই বউত দিনর বইস্যি। নয়, নয়। তুইও শান্তি অবি। ফালতু হতা। এই, ফালতু হতা একবারে ন হবি। আঁই জানি তোরা গুন্ডার লগে থাকি গুন্ডা অইয়স, ঠিক আছে না? এতল্লা বুলি আঁর দিকে চোখ দিবি, এ কিন্তু ন অইবো। আঁই তোর দিকে চোখ ন দির। আঁই যিন্দি দির ইন তুইও ন জানো। এ মাইয়াফুয়া ইবা কি হইল দে, গুন্ডা মানে? গুন্ডা তো। এ আঁরারে গুন্ডার মতো লাগের? নাকি? আঁরা তো এলাকার অইলদে সাধারণ উগ্গা, হত মানুষ সমাজ সেবা গরের না ফুয়া। তুরা হার লগে চলাফেরা গরস, ইয়ান কেয় ন দেখে না, চোখগিন কি আন্ধা গিয়ে না? বাহাইজ্জা যদি গুন্ডা অইত্তারে, তুরা গুন্ডা সেলাব। চুপ! তুই আঁর উস্তাদর নাম ধরি হতা হঅর? ও মারে, রানাইয়্যে, মাইফুয়াল্লা উচ্চস্বরে হতা হইতে নাই, মাইফুয়াল্লা হতা হন ফরে দে সুন্দর গরি, নরম সুরে। এই বেডা, এই, এই, কিরে, ও মাইনষর ফুয়া, তুই আঁর গালত মারি সুয়াল, আরে, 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 কিরে, আরে। এই, তোরা কি শুরু গইজ্যস? এই জুনুইয়া, তুই কি আল্লাহ ফাইট করতিস না? না না, ওরে আল্লাহ, তোরে বুঝান ন। কি? হোন্দে, ইন্দি? তোরে তো বুঝান ন যাইবো। আঁই যিয়ান গরতাম চাইর, চুম্মা দিতাম ন চাইর, আঁই চাইলাম দে হানে হানে হতা হইবার লাই, মানে হানে মুখে হতা হইবার লাই। ইতি তো হানে হানে কি হবি দে? হানে হানে হতা হইয়ুম দে, ইতি তো সারাক্ষণ হেপির লগে থাহে, হেপির গুপ্তচর। হেপি হডে আছে আঁরাত্তে জানা ফরিবো। এ হতা ইন ইতিল্লা হানে হানে হতা হইতাম চাইর দে। ওরে বেডা, তোর তো উস্তাদর নালা হে, তুই বহুত ট্যালেন্ট ফুয়া বাজি। শরীর থাইলে ইতেত্তুন বুদ্ধি থাহে দে না, শরীর নাই দে ইতেত্তুন বুদ্ধি থাহে দে। শুরু কর, শুরু, এই। দূর, আবার হানে মুখে হইয়ুম দে হতা। আর যখন খোলাসা ভাবে হই ফেলাইয়স, এখন সরাসরি হ, আঁই দুনি প্ল্যান শিখে দে। হ্যাঁ, ঠিক আছে, ইবা যিয়ান হইয়ে ইয়ান হ। খোলামেলা হতা হয়, তো কানে কানে হন পড়তো ন, হ। তইলে কানে মুখে, মুখে মুখে হয়? ওরে বেডা, তুই এনে বেশি লুচ্চামি করছিস, আর এনে। না, কি তো চরিত্র হারাপ গিয়ে। তুই লুচ্চামি গরস ভালা হতা, লগে লগে তোর লগে থাকি তো। এ কি হইবে, হই ফেলা। হাম আছে। হুনো না, হুনো। আচ্ছা, আচ্ছা, সরি। একটা হাম গরো। আচ্ছা। তুঁই আর হুনো, বিস্তারিত ফাইবার লাই ন বুঝে, হুনো। হেপিরে দেহা ন যায় বহুত দিন ধরি। তুই এক্কানা হেপিরে আনি দিত পারবি না? কিয়ল্লাই? আহা, হাম আছে, হাম আছে ইতিল্লাই। এ কি হাম, ইয়ান হস না। এতক্ষণ ধরি তোরা যা শুরু করছস, এখন এতক্ষণে হইলে আঁই বুঝি ফেছি। তইলে ঘটনা হুনো, তুঁই এক কাম গরো। হেপিরে তো ইদানিং দেহা টেহা ন যার, ন বুঝো? এখন হেপি হডে আছে হইত পারো না? আরে আল্লাহ, হেপি ঘরত আছে, আঁরে জরুরি হাজে ডাকি। তো তোঁয়ার লাই তো আঁই যান ন পারি, আঁই যাই না। তোঁয়ারে ডাকি দে? আচ্ছা, ঠিক আছে। তইলে অহন তোঁয়ারে ডিস্টার্ব করার লাই আন্তরিকভাবে দুঃখিত। যও, যও, যও। আঁরা কিল্লাই ফুছ গরি জানো না? হুনো, হেপির লগে যিয়ান গইজ্যুম ইয়ান তোঁয়ার লগে তো ন, তোঁয়ার লগে যিয়ান গইজ্যুম ইয়ান হেপির লগে তো ন। সব সময় বেডা লুচ্চামি গরস বেডা, মাইফোয়া দেইলে। তোঁয়ার লগে যিয়ান গইজ্যুম ইয়ান হেপির লগে তো ন। হুনো। কে তুই? কি হুনতাম? হাম তো কি? তে হাম তুই এনে গইজ্যস, আর কাম বাকি ন আছে না? তোর গায়ে হাড়ে হাড়ে দের গরিবি দে। মূল হামর হতা হই। এডে আঁরা যিন গরির ইন উস্তাদে হইত পাইল্লে টুসি মারিবো দে, ইন্দির গাল ইন্দি যাইবো গই। তুই মাইফোয়া যখন গিয়ে, মাইফোয়া তো হেপির ঘরে যাইবো গই। তুই এহন মাইফোয়ার ফিছে ফিছে যা, বাকিগান আঁই ব্যবস্থা গরির। তাড়াতাড়ি। তুই ইন্দি যা, তুই আও বস। ও বেডা, আঁই হডে যাই মাই। আঁই হডে যাইতাম তো ইয়া? তুই কে যাতি? আঁই আঁর বসর হাছে যাই। বস, বস! আচ্ছা হেপি, আঁই ন বুঝিলাম। তুই ইদানিং ঘরত্তুন কিল্লা ন বাইরস? ওরে, ঘরত্তুন বাইর ন অইতে আসলে সময় ন পাই। ফইত্তে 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 শেষ অই যায়গই। আঁর মনে হয় কি জানস না? হ্যাঁ। তুই ফেমে টেমে ফইজ্যস পারলে। আরে ফেমত ন পরি, সামনে পরীক্ষা তো, এতল্লাই তাড়াতাড়ি যাইতাম গুছাই দি। ফিরিতি ভালা না, সখী তোরা ফেম হরিও না। ইয়ান যখন হেপির আতত্তুন পইজ্যে, নিশ্চয় ইয়ান চিডি অইত পারে। কারণ হেপির আতত আর কি থাইত পারে? না, এই চিডিগান আঁই খুলতাম ন, খুলিবো দে আঁর বসে। কারণ আঁর বসে আগে চাইলে তারপর আঁরা মজা লইত পারিম দে। বসর অনুমতি ছাড়া খুলন যাইতো ন। কারণ ইয়ান বসর আমানত। যাই, তাড়াতাড়ি হবরগান দি। ওহো, জুমুরে ফাডাইলাম, এখনো পর্যন্ত হনো হবর লইয়েরে ন আইয়ের, মোবাইলে কল পর্যন্ত ন দের। কি হইত ন পারি। আঁর ইন্দি মনে দরফর দরফর গরের হেপিল্লাই। আর কি জুমু? কি রে, আইছস না? আইছি। কি হবর লইছস? হবর একবারে ফুল ফাক্কা। কি ফাক্কা? কি ফাক্কা মানে? এহন শুধু গাছত মধ্যে বরই আছে, অনে শুধু হাগজগুন লবণ লই দে শুধু ছিঁড়ি ছিঁড়ি হাইবার দে। এই, খুলি হ, নইলে ন বুইজ্জুম। খুলি মানে, অনে যেভাবে হইয়ন, এভাবে লাইনে লাইনে হাম বেগিন গরি ফেলাই। হাম গরি ফেলাই মানে হেপির হাম? আর কি হাম, অনে আঁরারে হাম হন্নানে ফাডাইয়ন? এই, মাঝে মধ্যে টিঁয়াল্লাই ন ফাডাই সুক্কুইজ্জের ঘরত, মাঝে মধ্যে স্টেশন টিঁয়াল্লাই ন ফাডাই? হাম তো বহুত দিক্কে আছে। খুলি হবি তো হত্তে হন হামল্লা। টিঁয়ার কিন্তু শেষ, এহন তো টিঁয়ার হনো সাবজেক্ট নাই, এহন সাবজেক্ট অইলদে হেপি। আর হেপির হতা হ। টিঁয়া পয়সা দরহার নাই। হেপির এহন হদ্দুর গিয়ে, হদ্দুর অইয়ে, হত্তে আইবো, কেনে আনিবি ইন হ। জুনুমিরে ফাডাই দি। হেপিরে, হেপি হুন্দি আছে নাই, এডে ফাডাই দি আর জুনুমিয়ারে। জুনুমি অইলদে ওডে ঢুকিবো, খুঁড়ি লইয়েরে বেগ লই বটবট বাইর গরি লই আই যাইবো। মারে মা, তুই তো হামর মতো হাম বইজ্জে, কাঁচি না তাই, আছি না তাই। মারে মা, উস্তাদ, অনর গালত বড় জ্ঞান গন্ধ আইছি, আঁর আগুরা আগুরা বুমি আইসতে চার। কে? অনে হাইয়ন কি? ওরে, কি হাই, তোরা যিন হাছ ইন ন হাই? 24 ঘন্টা এর আড়ালে কি আর কিছু হয় নাকি? যেভাবে চাবি ধরি গন, আঁর এডে বুতুর হবর অর, আঁই যাই গই। আচ্ছা, তুই যা গই, ওই ইয়ারে, ওই যাইবার টাইমত বাবুর দোয়ানত্তুন টিঁয়া 5000 লই যা, যা। ঠিক আছে, খুশি খবর। السلام عليكم. ওয়ালাইকুম সালাম। আর সন্ধ্যার টাইমত কিন্তু চলি আবি। ঠিক আছে। ও, এত খুশি হবর কি? আরে বেডা, ন দেখি তার মন ভালা ন লার। ও, জুনু আইবো হবর লইয়েরে। প্রেম ফিরিতি গরি বাইয়াইন নাই রে হনো লাভ। প্রেম ফিরিতি গরন মানি ওইনত মারন যাব। এদিন আসো এক ঘটনা হইতে শরম লাই। চাইর ফোয়ার মা ধাই গিয়ে গই রেইশ্যাওয়ালা ফাই। জামাই গিয়ে বিদেশত, হবর ফাইয়ে মোবাইলত। গান ফুনাই দে, ইবারে গান ফুনাই দে। ফেম ফিরিতি ন গইত্যে হই দে, ইবা কেন গরে হইতারে না? কেন গরে? ও সলাইন্নার দরা গরু আছে দে। হ্যাঁ। ইতার লই যাইয়ারে গা ঘেঁষে গই দে। হ্যাঁ। ইবারে বুঝাইর দে, ফেম ফিরিতি খুব খারাপ জিনিস। ইবা আনলে কি রে হইতারে না, সলাইন্নার দরা গরুগা নাই? হ্যাঁ। ইবা যাইয়ারে এডে ইতার ফিছে ফিছে, ফিছে ফিছে গা ঘেঁষে গই। গা ঘেঁষে গই না? আচ্ছা, গরুরে বুঝা দে ফেম ফিরিতি বালা ন। এখন তুই ফেম ফিরিতি গরর দে, ইয়ান কি বালা না? আরে বেডা, আঁই কি গরু না? আঁই তো মানুষ। হ্যাঁ। মানুষ আর গরুর মধ্যে ফার্থক্য নাই? আছে তো। তো এখন তইলে হ দি, তুই যিয়ানর মইধ্যে ফইজ্জুস, হ্যাঁ, ইয়ান এখন হদ্দুরর মইধ্যে ডুব মাইজ্জুস? আরে ডুব ন মারি। তো? ইয়ান এনভাবে বিজলির গতিতে যার দে। সামনে যার দে, মানে খুব দ্রুত আগার। দ্রুত আগাই গিয়ে। তইলে তুই মানে হইতে সদ্দে তুই এখন সাকসেস হইস? সাকসেসর ফথত তো। হ্যাঁ। মোটামুটি সাকসেস হিসাব গরিত্তারিবি। তইলে আর ওই খের হাডা ফইত্তো ন? আঁই কি খের হাডি দে? হ্যাঁ। এখন ডাইরেক্ট গরু, ঝাঁক ঝাঁক গরু কিনি, হ্যাঁ, মাঠত চরাইত দিম দে। লেবার লাগাইয়ে রে। লেবার টেবার লাগাই মানে গরুর ফার্ম খুলি ফেলাবি তুই? ফার্ম খুলি ফেলাবি। হ্যাঁ? ও, বুঝছি। হ্যাঁ। তার মানে তুই এখন তইলে মোডা দাগে ফাই ফেলাইয়ুস? হ্যাঁ, ইবা বছরত তিন গরি ছা বিয়ায়, বুঝছস না? আচ্ছা, হ্যাঁ? বছরে তিন গরি ছা বিয়ায়। গরু ওই বছরে তিন গরি ছা বিয়ায়, আঁই তো ন উনি হনো দিন রে। আরে, ইবা দেশি জাত ন তো। ইবা বাইরেত্তু, চীনত্তু আনি দে। চীনত্তু হনে, তুই আইন্যে দে না তোর মো আইন্যে দে? আঁর মো, আঁই আনো না কথা রে, আঁর মো, আঁর হাসা, আঁর মো হনো ভ্যালু নাই। এদিন হানর ফাট্টি যারা ফান দিতে চাইলাম তো। কি হস রে? হ্যাঁ? মানে গো ডর দে হদ দে। কিনা আঁই যেইল্লা হইলে চলে দে হল। আঁই যদি বব্ব হইলে বব্ব, হ্যাঁ, তিতি হইলে তিতি। আচ্ছা, আচ্ছা। আচ্ছা, হুন, আঁর তো আরো তোর এই রহস্য অনেক কেন জানতে মনে হর? মানে ফেম ফিরিতির রহস্য এনে দি। দেখ, এহন মানুষর তো হদিন টেকনিক্যাল ব্যাফার স্যাফার আছে। হ্যাঁ। হদিন গুমজাইস আছে। হ্যাঁ। গুমজাইস মাইনষরে হঅন বালা ন। আচ্ছা, আঁই কি মানুষ না? আঁই মানুষ না? তুই কি, তোরে রাতিয়া মানুষর নান ন লা দে, রাতিয়া আন্ধার অইলে মিশি যাস গই দে। ইয়ে মানুষর নান ন লা দে, ইয়ে তো মানুষর নান ন লাগে। হারামজাদা, আঁই ইয়ে হই দি ন। তো? আঁই কি ফর মানুষ না? আঁই তুই আফন জন নয় নে, মার ফেডর ভাই ন অইল, মানে মার ফেডর দোস্ত তো। তোরে হইতাম। তুই আঁরে হই ন ফারিবি তুই? হইয়েরে লাভ ন অইব, আঁই যিন গরি, তুই গরিত্তারছ নি? আহা, আঁই কিল্লাই গইত্তাম? আঁই গইত্তাম ন তো, আঁই তোর বড় না? আচ্ছা, ফুন। হ্যাঁ। না, আবার গরু ফুনি ফেলাইব। আচ্ছা, গরু বিদ্রোহ গরিব কেন? বিদ্রোহ তো আবার হাইতে, তারা বুঝে বুঝে। তুই ন উনিস। হুন। আঁসাইতে, আঁসাইতে, আঁসাইতে মাইয়া ফোন গরে সে, ভিতর গরি ফেলাইতে চাই। কি কথা রে? হতে? আঁই। অবাজি, তোর মাথাত এত বুদ্ধি কেন? আর কি, এডে এইল্লা থাকি বুলি তত্তু আঁর বুদ্ধি নাই বুলি ঠাইজ্জস। ফুন, তত্তু যদি এইল্লা গরা বলে, এই কৌশল ইবা অবলম্বন গরি। না রে ভাই, আঁই ফরকীয়া মরকীয়া গইত্তাম ন। আঁর বউর, এই মানি আঁর বউ যিবা বুইজ্জস না, ফানি হাইলে গলা দেহা যায়। কিয়া, গলা তুই এন্দে অপারেশন গরালি নিকি? অপারেশন গরা দি ন তো। হ্যাঁ? মানে দুধে আলতা, এরকম সুন্দর, এরকম সুন্দর, ফানি দেহা যায় গলার তলদি। মানে গলা দি। আঁর বউ এত্ত সুন্দর। ও, আঁর তো ফরকীয়া টরকীয়া গরন অইত্তো ন, ও বাজি। তুই তইলে যিবা হঅর ইয়া, ইবা সুন্দর তো, তুই আর মাইনষর মিক্কা চোখ ন দিস। ইবা পারফেক্ট তোল্লাই। আইচ্ছা গরুত্তু আইজো বাইচ্চা ন দের, দুধ ফাইবো না? কি? দুধ ফাইবো? দুধ কেনে ফাইত্তো, তুই আতাই চা গুজা। আঁই যাই গই। আঁত্তে আবার খের হাডন ফরিবো। উগ্গা দুয়ার মিক্কা ইঞ্জেকশন সিরিঞ্জ আনিস আঁল্লাই, বুইজ্জো না, আবার আইতে। হ্যাঁ, কিল্লাই? গরুরে ইঞ্জেকশন সিরিঞ্জ সেন গরি ঢুকাই দিয়ে তো দুধ বার। দুধ টানি ফেলাতি? আচ্ছা দিস। যা। আয়, আয়। প্রেম পিরিতি গরি ভাই নাই রে হনঅ। ফুনছ না, হতা হইত্যিন, প্রেমর হতা মাথার লই আছে। এবা হালে। ওমা, তিন দিইয়্যে। এত সুন্দর যার আতর লেহা, এত সুন্দর যার লেখার ভাষা, মনের ভাষা, না জানি তার মন ইয়ান হত সুন্দর। আঁই অরে ভালোবাসি। হ্যাপি, তরে আঁর মনর হতা চিডির ভাষা দি বুঝাই দিলাম। শয়নে স্বপনে নিদ্রা জাগরণে শুধু তরে দেখি আঁই। আঁর এই জীবন শুধু তর লাই। তুঁই ছাড়া আঁই আর কিছুই ন বুঝি। তুঁই যদি চঅ, আঁর এই জীবনান আঁই তোঁয়াল্লাই উজাড় গরি দি দিয়ুম। আর তুঁই যদি চঅ, তোঁয়ারে আঁই ভালোবাসি সারা জীবন আঁর শয়নে স্বপনে। এতদিন তোঁয়ার মনর ভাষা ইন তুঁই এইল্যা গরিয়েরে চিডির মাধ্যমে আঁর ফইয্যন্ত ফোঁছাই দিয়ো, কিন্তু আঁই তো চিন্তা গইজ্যি দে আঁরে অন্য কেউ চিডি দিয়ে। আঁর ধারণা ভুল। তুঁই মনর ভাষা এইল্যা গরি কলমর আগাত তুঁই প্রকাশ গরিত ফারো। আসলে হ্যাপি, আঁই তোঁয়ারে মনে প্রাণে উজাড় গরি ভালোবাসি, কিন্তু কি আঁই প্রকাশ গরিত ন ফারি। ঘটনা অইল দে কি জানো না, তুঁই শুধু আঁর উফরর রূপান দেইক্যো দে, ভিতরর রূপান ন দেহো। ইন আঁই প্রকাশ গইজ্যি দে চিডির মাধ্যমে। প্লিজ, আঁরে আর শরম ন দিয়ো। আসলে তুঁই আঁর হাছে উগ্যুয়া নোংরা মন মানসিকতার মানুষ ছাড়া, যেই মানুষত্তুন বাইকর ফিছদি বা মানুষরে দেহাইবার লাই আত ধরি আঁডন ছাড়া, মানে তার মনর ভিতরে হনঅ প্রেমিক ফুরুষ আছে বিধায়, মানে অন্তরস্থলত্তুন ইবা উগ্যুয়া প্রেমিক ফুরুষ, ইয়ান আঁই হনঅদিন চিন্তাই গরিত ন ফারি। না, আঁই আর দেরি গইত্যাম ন। আঁই আজিয়াই, আঁর বাফে আঁরে হই রাইক্যে, যেদিন্না আঁই আঁর মনর মতো উগ্যুয়া মানুষ ফাইয়্যুম, ইবা দ্বিমত গইত্যো ন। আঁই যারে হইয়্যুম, তার আতত ইবা তুলি দিবো। চলো, আজিয়া আঁর বাফর হাছে লই যাই, আঁরা দুনোজনর বিয়ার হতা ফাইনাল গইজ্যুম। চলো। চলো। চিডি কিন্তু আঁই দিলাম। তোরার রাস্তাঘাট গিন এত যে হারাফ, আঁর মেহমান টেহমান বইরাত দইরাত যিগিন আইস্যিল, ইন বেগগিন যেরে অপেক্ষা গরের। গাড়ি হনঅ মতে এরে ঢুকাইত ন ফাইল্যাম এডে। এই! তুঁই আইস্যো না? তুঁই এতদিন লাগে নাকি বাড়িত গেইয়্যো দে বেড়াই ফেলাই? আরে বাড়িত গেই, এডে ফোঁয়াই যাই যাল্লা হদ্দিন সময় হাডাই আইর, কিন্তু তর এই অবস্থা কা? আরেক্কানা দেরি অইলে তো আঁই তরে ন দেইখতাম। তর ফোঁয়ারে ইতার হাম কি, ইতে এডে কি রে দে? ইতাল্লই আঁর বিয়া অইয়্যে দে। কি? তল্লই ইতাল্লই বিয়া অইয়্যে দে মানি? এই, মিছা হতা ফুডা ন হবি। আঁল্লই দুষ্টামি গইত্যা আছো কেনে ফদ্দের? তুই আঁল্লই সব সময় শয়তানি গরস, এইল্যা শয়তানি গরস দে। আসলে একবারে ন, আসলে তুঁই যেইল্যা দেইক্যো অর চিয়ারা, আসলে মোটেও ও এইল্যা ন। অর মুখর ভাষা, অর মনর ভাষা ইন যেইল্যা গরি হলম দি লেখি হাগজত চিডি লেখি আঁরে ফাটাইয়্যে। আঁই তোঁয়ারে বুঝাইত ফাইত্যাম ন, ও যে আঁরে কেইল্যা ভালোবাসে। আসলে তুঁই অল্লই ন মিশো তো, এতল্লাই তোঁয়াত্তু হারাফ লাগে। এই চা, উল্টা ফুল্টা হতা ন হইস, কি চিডি লেখি আঁরে হলো ফাটাইয়্যে দে? ও আঁরে দিনর ফর দিন চিডি লেখি ফাটাইয়্যে। তুই, তরে চিডি দিয়ে দে? হ। এই, তরে ফত্যেকটা চিডি তো আঁই লেখি লেখি এরে দিলাম দে। এই, মিছা দে কিল্লাই হঅ দে? চিডি বেক্কান লেখি দে আঁই। তুই আফসার মিছা দে হইয়্যেরে অর মন কিল্লাই হাইত্যে চঅদ্দে। এই, কি হতা হঅর দে তুই? এই, চিডির মাঝে এইল্যা লেখা ন আছিল? হ্যাপি, আঁই তোঁয়ারে জান ফরান দি ভালোবাসি। হ। তোঁয়ারে এতদিন উয়ান হইত ন ফাইল্যো, এতদিনও হইত ন ফাইল্যো। আঁই তোঁয়ারে একর ফর এক চিডি লেখি যাইর। আঁই কিন্তু তোঁয়ারে ভালোবাসি, আঁই তোঁয়ারে বিয়া গইজ্যুম। এইল্যা হতা লেখা ন আছিল? হ, আছিল। এই ফত্যেকখান চিডি আঁই লেইখ্যিলাম দে। এই, চিডি গিন বেগগিন আঁই লেইখ্যিলাম দে। তুই হনঅদিন চিডি, আর তুই তো মুরুক্ক বাঁল, তুই হত্তুন চিডি লেখিবি বেডা? তুঁই ফুনো, আঁই মুরুক্ক বাঁল অইত ফারি। আঁই কিন্তু আঁর চাচতো বইন হালা চাঁদ দিয়েরে আঁই আঁর ফত্যেকখান চিডি লেখাইতাম। আঁই এক একখান হতা হইতাম, ইবা চিডি লেখিতো। আর তুঁই শেষ ফইয্যন্ত আঁর একখান চিডি যাচাই বাছাই ন গরি, ইতার নান উগ্যুয়া বদমাইশরে, ইতার নান উগ্যুয়া সন্ত্রাসীরে বিয়া গরি ফেলাইয়্যো দে। ওরে চুপ গরো তোঁয়ারা। তোঁয়ারা কি শুরু গইজ্যো? আরে কি শুরু গইজ্যো তোঁয়ারা? আঁই তো ন বুঝিলাম। চিডি তুঁই দিয়ো, তুঁই হইতা লাইগ্যো তুঁই দিয়ো, ও হর ও দিয়ে, চিডির ভাষা তোঁয়ারা দুনোজনে হইতা লাইগ্যো। আঁই হার হতা বিশ্বাস গইজ্যুম? আরে হ্যাপি, তুই আঁর হতা বিশ্বাস গর। বিশ্বাস গর, এই ফইয্যন্ত আঁর লই তর লই যেদিন হাজকারবার অইয়্যে, যেদিন লেনাদেনা অইয়্যে, তর বাড়িত মাঝে আঁই আছিলাম, এই ফইয্যন্ত আঁই হনঅদিন মিছা হতা ন হই। সুতরাং, এই ফত্যেকটা চিডি আঁই ফাটাই দি তরে। ইয়ানর জ্বলন্ত সাক্ষী আছে দে, আঁর বন্ধু টেম্পু। টেম্পু মেম্পু হইয়েরে এডে ইমোশনাল ন গরিস আঁরারে। চলো তো আঁরা যাইগই। এই বাহাইজ্যা, আঁই কিন্তু তরে খুন গরি ফেলাইয়্যুম। আঁই তরে খুন গরি অইলেও আঁর ভালোবাসার মানুষ আঁই আদায় গরি লইয়্যুম। উগ্যুয়া হতা ন হবি, এক্কো চোয়ারে দাঁত 32টা ফেলাই দিয়ুম এডে। ভাইরে, তুই তো শেষ গইজ্যস। শেষ না টেম্পু? আছি। আঁর টেম্পু, আঁর টেম্পু আঁর অইল দে রাজসাক্ষী। আঁই ফত্যেকটা চিডি, আঁই ফত্যেকটা হতা আঁই টেম্পুরে শেয়ার গইত্যাম। তত্তুন যদি আঁর হতা বিশ্বাস ন অয়, তুই টেম্পুত্তুন ফুছ গরিত ফারিবি। টেম্পু ভাই, তুঁই সত্যি গরি হঅ, এহন মিছা হতা ন হইবা। ইতারা দুইজনে আঁরে ভালোবাসে বুলি হঅর, দুইজনে চিডি দিয়ে হঅর, দুইজনর চিডির ভাষা এক। আঁই হারে বিশ্বাস গইজ্যুম? তুই এহন আঁর হতান বিশ্বাস গর, আঁই রাজসাক্ষী। ইতে এই বাহাইজ্যা যে কালফিট, ইতে যে বদমাইশ, ইতে রানাইয়ারে দি, এই জুনাইয়ারে দি, বুঝিলি না, তর ইতার চিডি কালেকশন গরি, এই চিডি মুখস্থ গরি, তর হাছে পাঠ গইজ্যে দে। টেম্পু ভাই, তুঁই থামো। বান্ধবী, তরে আঁই হই। গতবার হালি আইর দে, এত্তে আঁরে কিন্তু রাস্তার মাঝে জুনাইয়া আর রানাইয়া ধরি ইতার ব্যাপারে হইয়্যে। তরে আঁই কিন্তু কিচ্ছু ন হই। আরে তুই আঁর এত বড় সর্বনাশ কিল্লাই গইল্যি? অন্তত তুই তো আঁরে একবার হইত ফাইত্যি। ও আল্লাহ, এইসব চাল গিন খেইল্যে। আজিয়া আঁই এন একখান ফর্যায়ে, ন আঁই তোঁয়ার অইতে জুম, ন আঁই তোঁয়ার অইতে জুম। না, তুঁই আঁর ছাড়া অন্য কিয়র অই ন ফারিবি। না, ও শুধু আঁর অইবো দে, আর কিয়র ন। না। পৃথিবীত রক্তর বন্যা বই যাইবো গই দে। আঁর যদি, আঁর দেহর ভিতর যদি ফরান ইয়ান থাকে, আঁই হ্যাপিরে কিয়র অইত ন দিয়ুম। তরে আঁই শেষ গরি ফেলাই। হ্যাপি, তর কি অইয়্যে? হ্যাপি। হ্যাপি? হ্যাপি? এই! হ্যাপি! এই! এই! ও মা। এই! এই কি? এই কিয়া? এই! হ্যাপি? এই! হ্যাপি? এই কি দে? তাড়াতাড়ি চল না। টেম্পু! এই কি? এই! মাইয়া, মাইয়া। দোস্ত, দোস্ত রে। ইবাল্লাই। হ্যাপি। ইবাল্লাই, বেগদিন। এই, এই বাহাইজ্যা, তর হারণে, তর হারণে দুয়া নিষ্পাপ প্রাণ অকালে ঝরি গেইয়্যে। তরে সুতরাং, তরে আঁই, তরে আঁই।